Esta es una antigua oración en náhuatl del siglo XVII, para la protección y guía de los viajeros y mensajeros, la cual fue obtenida mediante la tortura de nuestros sagrados hermanos macehuales, por parte de Hernando Ruiz de Alarcón, sacerdote católico nacido en Taxco, en la segunda mitad del siglo XVI, posiblemente entre 1580 y 1590, quien estudió en la Real y Pontificia Universidad de México y recibió órdenes sacerdotales. A partir de 1624, ejerció como cura en Atenango, Guerrero, donde emprendió un riguroso estudio de las prácticas indígenas nahuas. En 1629 publicó su obra más famosa, el Tratado de las supersticiones y costumbres gentilicias que hoy viven entre los indios naturales de esta Nueva España, un texto bilingüe, náhuatl-español, donde recopiló casi un centenar de conjuros nahuas. Su objetivo declarado era ayudar a las autoridades eclesiásticas a erradicar lo que Alarcón consideraba supersticiones y rituales demoníacos. Aunque su enfoque fue persecutorio, hoy el tratado es valorado como una fuente clave para conocer las creencias, medicina, hechicería y rituales originarios que todavía sobrevivían en el siglo XVII. En términos modernos, bien se le podría describir como un investigador de hierro, ya que utilizaba métodos inquisitoriales, tales como la acusación, presión y tortura para obtener información, y montaba actos públicos de penitencia inspirados en el Santo Oficio, para asustar a personas que conservaban rituales tradicionales. Nokmatka neuatl niQuetzalcóhuatl, nimatl, ka neuatl niyaotl, nimokehkeloatsin, atl ipan nitlamati. Ye axkan yes, nikmahauiltilis noueltiuan, notlakaxilouan, inik nikimahauiltilis. Tla xiualuikan oloke, iyauyoke, in iuan tlauilteki, in iuan tlasotsona. Ka nikan uitse noueltiuan, notlakaxilouan, tikmahauiltiske. Yeuantin esotiuitse, tlapalotiuitse. Au in neuatl amo neso, amo nitlapalo. Ka onikualuikak in tlamakaski, Se Atl itonal, in tlamakaski, Se Mikistli, Se Tekpatl, achtotipa esouas, achtotipa tlapalouas, tetl iuintis, kuauitl iuintis, tlali iuintis, toneuan. Nikualuikak nomikama, nomikanakayo, inik amo nikmatis, inik nechauiltiske in noueltiuan, in notlakaxilouan, amo neuatl in nechuitekiske, in nitlamakaski niQuetzalcóhuatl, atl ipan nitlamati, neuatl nitlamakaski, niyaotl, nimokehkeloatsin. Ka ye no is uitse noueltiuan, notlakaxilouan. Ye kiualuika in noueltiu in Xochiketsal. Kiualuika in ijiyo yes, in ixkatlauitek, in ikpat, inik nechahauiltiske. Tla xiuala Tlaltetekuin, tla xiuala Tonakametsin, tla xiualuikan oloke, iyauyoke, in iuan tlauiteki, in iuan tlasotsona. Tla xiualuikan tlamakaske, tonatio ikisayan, tonatio ikalakiyan, in ixkixkan nemi, in yoli, in patlaninemi, inik nauhkan nikintsatsilia, ik axkan yes. Tla xiuala Se Toxtli aketstimani, tla ximixtlapaxtlasa, tla xiuala Se Atl itonal, tesouas, titlapalouas. Tla imitskalko, amo san kanin tiyas, kuel itskalko. Tla xiuala Se Tekpatl, tesouas, titlapalouas. Tla xiuala Tlaltekuin.